اے درگت ءَ مارا لائن ءِ سرا جوائن کتہ رپورٹر حیات بلوچ ءَ، آئی ءَ چہ تفصیلات ءَ زوریں کہ آخر اے ٹاسک فورس جوڑ کنگ ءِ گیش چے مول ءُ مراد اِنت اور اشانی ذمہ واری چے چے باں۔ جی حیات۔ جی بالکل، گٹکا، مین پوری اور منشیات کے خلاف سندھ میں صوبائی سطح پر ٹاسک فورس قائم کر دی گئی ہے۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے اینٹی گٹکا، مین پوری و منشیات کمیٹی قائم کر دی ہے، جس کی سربراہی ایڈیشنل آئی جیز انویسٹیگیشن، آپریشن اور اسپیشل برانچ کریں گے۔ ٹاسک فورس سندھ پولیس کی رینج وائز کمیٹیاں قائم کرے گی اور رینج وائز کمیٹیوں میں اچھی شہرت کے حامل پولیس افسران مقرر کیے جائیں گے۔ ان کمیٹیوں میں ایس پی اسپیشل برانچ بھی شامل کیے جائیں گے۔ خصوصی ٹاسک فورس سندھ میں کہیں بھی کارروائی کر سکے گی۔ جی۔ بہت بہت شکریہ حیات بلوچ۔ حیات مارا تفصیلات دئیگ ءَ بوتگ کہ اے جو ٹاسک فورس جوڑ کنگ بوتگ، اے سندھ ءِ کجام ہم ضلع، کجام ہم دمگ، کجام ہم شہر ءَ کارروائی کت کنت اور ایشی جو ذمہ واری ءِ توکا انویسٹیگیشن کیت اور جو استے ایشانی منشیات گرودار کنگے مین ٹاسک ایشانی ہمیشی اور منشیات ہوار گٹکا اور مین پوری ہم جو استے اے ٹاسک فورس ءَ ذمہ واری دئیگ بوتگ کہ اے گرودار کنگ بہ بنت، چونکہ ما زانیں کراچی جو استے نیویارک ءَ پد جو استے دومی نمبر ءِ سطح ءَ اتکگ رستگ کہ ہمودا منشیات درستاں چہ گیش ہما شہر ءَ استعمال کنگ بیتے۔ یک انٹرنیشنل رپورٹ ءِ ردا اولی شہر جو استے دنیا ءِ آ نیویارک ءَ، اودا کہ مزنیں کساسے منشیات استعمال کنگ بیت، دومی نمبر ءِ سرا جو استے کراچی ءَ۔ نوں کہ اے سندھ ٹاسک فورس جوڑ کنگ بوتگ، شے مول ءُ مراد ہمیشی کہ آ شے گرودار کنگ ءَ منشیات گنا او گنا گٹکا، مین پوری اور چھالیا اے وغیرہ چیزانی بھی گرودار کنگ ہمے ٹاسک فورس ءِ ذمہ واری کیت۔ یک باز خوش آئند گپے۔ امید کنیں کہ ٹاسک فورس وتی ذمہ واری ءَ شریں وڑے ءَ پیلو کنت اور ایشی ءِ جو استے اثر مارا گندگ ءَ کایاں شہر ءِ توکا۔